Haleluya, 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 haleluya. Omwami Yesu yetsombwe. Omwami nomulayi, omulindi omulayi, khakaba nomulayi, Nyasaye nomulayi, yakhweresia obulamu, yakhulinda okhurula omwaka kuno nikuchaka, paka inyanga ino mwesi wa khabili, khwakhola Jumamosi eyomwesi 19, omwaka kwa 22. Khubola obulamu mba, khubolere Nyasaye mbu orio muno, shichira oli omulamu okhula khumwaka kuno. Nyasaye wetsikhabi nomulayi, akhulinda, akhuchesiye, akhukosiye, akhutatiye, paka wakhola inyanga ino omwesi nikuli 19. Nyasaye wetsikhabi nomulayi, khuhera obulamu, kenya khumwitsomie nende khumusaya nende khumubolera Nyasaye mbu orio muno, nikhumwitsomia nikhumuchingula buli likhuwa, buli inyanga, buli dakika, buli isaa, shichira Nyasaye nomulayi. Inyanga ino khwenya khusoma alala nawe shitabo, mana khubole nawe makhuwa kabili kataru, shitambi shiti khwibukana, shitambi shiti khubole nawe, shitambi shiti khu Nyasaye. Nyasaye manyire inyanga ino alakhola malayi, inyanga ino Nyasaye alakhola akokhuchenya, Nyasaye inyanga ino alakalukhasia obulamu bubwo. Ukhureranga likhuwa lia Nyasaye inyanga ino ni Mama Apostle Jemima Omwakwe, omuranjirisi we libukana lia Messiah Community Center okhurula Moi's Bridge Matunda, nende omwana wa marehemu Pastor Philip Omwakwe okhurula Ebukambuli Ilala. Nindekha Mubatsotso khumusakhulu wanje bamulanga mbu Ruben Lubanga Osuka. Ne inyanga ino Nyasaye wanje akhabola mbu ko, khenyekha khubole nawe mushitabo okhurula mushitabo eshia Abaruchi 3, olunyali lwa 16 okhula olunyali lwa 22. Ne inyanga ino omurwe kwe likhuwa liefwe ni abakhasi babili. Nikhushiri okhuchaka ta, lekha khusaye. Nyasaye wanje, Nyasaye wemirembe, Nyasaye wengaso, likhuwa lino litsanga imberi wefwe, khwenyanga, Nyasaye wanje, notsa nochirira okhubambulire mu likhuwa lino, okhukasie mana okhuchingule, mana otire khubulamu bwefwe nende emioyo chiefwe, khubirira khulikhuwa lino khuchake nawe khandi khumale nawe, Mwami Yesu Kristo, Omwami wefwe. Bola, Amen. Basi karibu mulirisi wosi wosi wali, Nyasaye wetsikhabi alakhwesia tsikhabi. Onye khusome eshitabu shia Abaruchi 3, embore 3, olunyali lwa 16 khucha khula 22, nomba 22. Shibola mbu khuchaka 16, hao abakhasi babili abali abatamba nibetsa omuruchi, nibasinjira imbeli we. Omukhasi mulala namusunjira mbu, "Omwami, isie nende omukhasi uno khumenyanga munzu ndala, nasi ndebula omwana nikhuli ninaye munzu. Mana khunyanga eyakhataru inyuma wokhwibula khwanje, omukhasi uno yesi niyebula, ne khwali nikhuliho fwenyene, shialiho owundi yesi ninefwe munzu, habula ifwe babili fwenyene munzu. 19, ne omwana womukhasi uno yafwa mushiro okhuba yamukonera. 20, kho mushiro hakari nabukha, nabukula omwana wanje, olwa isie omukholi wo embere nindi mundolo, namufumberera khushilifu shie, nakonia omwana wuwe omufu khushilifu shianje. 21, mana olwa embushire mutsuli okhununia omwana wanje, lola ngwoyo nomufu. Habula olwa embere nirisiye mutsuli, nindola mbu shiali omwana wanje owandebule ta." 22 shibola, naye omukhasi owundi nakana mbu, "Tawe, ouli mwoyo nomwana owanje, omufu niye omwana wuwo." Owamberi, "Ta, omufu no omwana wuwo, ouli mwoyo nomwana wanje." Nibabola bario imberi womuruchi. Notsirira okhusoma eshitabu shino, neshilayi sana, shibalanga mbu abakhasi bano babiri bali nibamenya munzu ndala, abandu babiri bonyene, na abakhasi bano bosi pia bali bali tsinda. Nomukhasi wokhuranga yamala nanyola omwana, ne imberi wokhunyola omwana mutsinyanga tsitaru, owundi uno yamala khandi nanyola omwana. Nomundu wundi shiyalikho munzu mulia ta, nomundu wundi shiyalikho khandi akarikari mubulamu bwabwe ta, nali bali tsa abakhasi bano babiri bonyene, mulirisi wanje, nibebula abana. Kho omukhasi webula inyuma uno, omwana wuwe yamukonera, olwa yamukonera omwana wuwe, nomwana wuwe nafwa. Abakhasi khumanyire kweli, notukha nwibula omwana khashiri khatoro, notukha nokona, tsimbere tsitsio tsifinya omwana amolu, omwana amalanga afwe. Kho khubetsanga makini sana mbu omwana nawe nowibula omwana, ohenjeresinjia amolu komwana nende tsimbere tsitsio, sholamukonera tawe. Nomukhasi uno wenyuma uno yamala nakonera omwana wuwe, mu mwana ulia nafwa. Kho netukha nafwa nalola omwana wanje uno ufwile. Nabukha kala eshiro, nachenda kala, natsia nabukula omufu uno, nara khushirifu eshiomukhasi wundi owali wibula owokhuranga. Ne nabukula omwana wuwe, niyetsa naye nara khushirifu shishie. Lomukhasi uno yabukha asubuhi, niyenya okhununia omwana wuwe, nanyola omwana uno afwile, nayirisia kabisa, nakhabirisia muye, nabola, uno shalikho omwana wanje ta. Mwana wanje otsinyanga tsitaru, shimbara nanamunaye ta. Omundu omukhasi niyebula omwana aunyiririsinjia, amanyanga liba lilie, khandi amanyanga omuya kukwe, khandi amanyanga limisu liomwana wuwe, amanyanga shikali akoranga okhumanya ta. Kho mama uno yamala nachenda, napara kabisa, nayirisia mulikhuwa lino, nalola, uno shona omwana wanje ta. Lakini liamala nayirisia nalola shali omwana we ta, nayenga ulia nalola, wanje ngo uno. Bamala batsia bosi pe imberi womuruchi, ne bamala babola omuruchi ko, lwokhuba etsa khwamenya munzu fwenyene babiri, omwana wuno nayebule, khandi siesi yamala yebula inyuma wanje, na mwana wuno nafwire, yakalukhasia omwana wuwe, niyamberesia owuwe, ne nabukula owanje, nakhola owuwe. Notsirira okhusoma eshitabu shilia, shikhuboleranga mbu omuruchi yamala nasinjira, naboola mbu, tawe, khulwokhubera mwakhayingana oluwono imberi wanje, lero olupanga ndenya okhukabula omwana uno. Engabule mwakari butonye, mbu mulala abukule emurwe, nowundi abukule emwana. Ne omukhasi wali mwene omwana, inda yamala niyiya, naboola, tawe, lekha olamurema tawe, mweresie tsa lano abe mulamu, emulolerekho tsa waya uyo kata naba kanana, emulole tsa nomulamu, kata mweresie sholamwira tawe. Ne owa mwana ali nafwire, khole, tawe, rema, rema omwana uno, rema, khwenyanga okhukabana akari. Kho omuruchi nakalukha namanya, oh, khane mwene omwana nomatsa ikayire okhubola mbu shikhularema tawe, weresie mama uno omwana wuwe. Abandu bamala bakhupa tsingalakala, abandu nibahuka shingala omuruchi yamala naamua ikesi ilia, mbu waliwo omwene omwana yamala akalusiribwa omwana wuwe, nimberi wa abandu, mana mukanda kwosi nikwitsule, mana abandu bosi nibalolanga, nowali omufu uno yamala alolekha eshikhaya. Eshitabu shikhwechesinjia mbu shina, omuwulirisi wanje? Mubulamu bwefwe, shingala khumenyanga, mubulamu bwefwe, shingala khuchendanga, mubulamu bwefwe, matala kefwe shingala khwamenya. Ewe aundi ikhabi iyo, Nyasaye akhulonjera ikhabi, Nyasaye nakhukasira ikhabi, nabola ikhabi iyo yolinyola emirimo, ikhabi iyo yoli olirusiakho omutoka, ikhabi iyo yoli olitekha, ikhabi iyo yolichingukha, ikhabi iyo olombakha kata inzu yelichina, ikhabi iyo, yani Nyasaye olwakhulonga yakhulonga ni ikhabi iyo. Nenga olola omusuku ulia owamenya ambi chitini nawe yamala khuyenjekala, ne niyeba ikhabi iyo. Obola haleluya. Yeba ikhabi iyo noba nokonanga, yani yeba ikhabi iyo nolamanyire tawe. Ikhabi tsitsio tsiebwa, ikasi iyo yebwa, indekha iyo yebwa. Nohenga nolola bukati okhuteshia omukhasi, nobutinyu okhwikhala nomukhasi. Oteshinjie omundu, nomala naye emika 2, 3 mba nonyola naye omwana, ne khandi akhurambira arula atsia. Khandi notsia okhurera oundi khandi akhurambira arula atsia. Yani ikhabi iyo yokhuteshia yebwa. Ikhabi yemirimo chichio yebwa. Okholanga ano ekasi nofutwa, nokhola alia nofutwa, okhola tsa ebibarwa, nolekha, nolekha, nolekha. Ni kata khandi abandi shimurungungwa ta, olekhayo kata amadeni kene kachwere ebwene ilia. Yani ikhabi iyo yemirimo yebwa, ikhabi iyo yobunyolero, ikhabi iyo yokhunyola shindu mumakhono, okhwikhalakho neling'ondo mumakhono, ikhabi ilia yebwa. Mana okhwikhala neling'ondo mumakhono nobutinyu, eyo bulano eshindu shiwachenderangamwo, yakalukhasia ikhabi ilia. Nonyola okhunyola omundu akalukhasia ikhabi iyo yokhunyola ino, yamala yachibukula, lano yakholeshire iyo yamadeni. Yani yakalukhasia amadeni, kaba niyo ikhabi iyo. Mana ochenda tsa mumadeni, owashianje, ochenda tsa mumadeni, omuwulirisi wanje. Kopa inyanga ino, okopa mukamba, wakopa, wakopa, wakopa buli abundu, wakopa mu M-Shwari, wakopa, wakopa, wakhola kata Fuliza, yani wakopa, mubyama wakopa, mumatala wakopa, ouma kata ingala onyala okhurunga ta. Lano bene bamadeni khandi ko, bamala bakhusinjirakho, babolanga kefu nolarunjire. Bandi bayayungwa kata ebindu mutsinzu, bandi bayayungwa kata ebindu byabo, shichira mbu amadeni. Yani omundu yeba ikhabi yiyo ya mapesa, yeba ikhabi yiyo yobunyolero, nakalukhasia nakhweresia ikhabi eya madeni. Omundu yeba ikhabi yiyo yelilia, nakalukhasia omwana we nuli mwilia, nowuwo naye atangatanga butswa, natsia atekha alia arulayo, natsia atekha yi arulayo, natsia atekha yi arulayo. Ikhabi yiyo yali yebwa. Nyasaye abolanga mbu inyanga ino, nomusuubire khu Nyasaye, kekha witse khu Nyasaye. Ingala abakhasi bano babili batsia khu mufalme, batsia khu muruchi, ne bareba omuruchi, "Khwenyanga okhuboole mukhuwa kano." Kho nawe niyenyanga okhuboole nawe mukhuwa kano. Mbu inyanga ino tsia khu muruchi nali Yesu Kristo, otsie khu muruchi nali Nyasaye. Omuruchi wo ni Yesu Kristo, omuruchi wo ni Nyasaye. Noli khu muruchi Nyasaye, bola, "Nyasaye, obulamba bubwo, toto sie ndebula omwana, ni shali owanje ta, wanje yakalukhasibwa." Bola, "Nyasaye, kweli Nyasaye wanonga, ne shindolanga nine ikhabi makhono kanje ta. Ikhabi yanje yamala yakhola shina? Yononokha." Abandu beba ikhabi yiyo, abandu beba abana babo. Abana bobo shibali abana bokhunywa inzaka ta, abana bobo shibali abana bokhunywa amalwa nibamera bakhupana tawe. Litala lilio shilali litala lietsimbanga nende bikhukhu nende tsinzukhulu buli nyanga tawe. Litala lio Nyasaye shiakhulonga olirenje buli nyanga notabirana emitabarano tawe. Nyasaye shiakhulonga litala lilio abashio bali nende tsisimba, matala kabo abana babo bara tsisimba. Lakini kata uwe isimba ndala yonyene ibulao. Basiani balio saba, basiani balio tisa, basiani balio barano. Oli na basiani banyala khura tsisimba ango. Lakini obutinyu ikhabi ya bana bobo yamala yebwa, bana bobo bakalukhasibwa. Bayinibwao nibarera abana bandi, abobutakha, abokhumera, abokhupana. Pole sana. Abokhupana. Abana bano shibali abobo tawe. Nabana bebwa, eibobo bebwa, nokalusiribwa abalali bobo tawe. Okhola oriena washanje? Okhola oriena muwulirisi wanje? Nolasubire khu Nyasaye, nolaborera Nyasaye, "Nyasaye, noyanza nochira Nyasaye, ikhabi yanje yebwa, bindu byanje byebwa, obukhala bwanje bwebwa." Kata wikule obukhala, wikule obukhala oyengaho, oyonga okhurula asubuhi, ule chioni wakhukusia 50. Nowashio akusie mana biwere khandi yetsa okhukulakho ebibio bino, rere khukusirie. Ikhabi yo yebwa, muwulirisi, ikhabi yo yebwa. Wenyikhanga mbu osubire khu Nyasaye, noborera Nyasaye mbu, "Ikhabi yanje yebwa," witemberesie imberi wa Nyasaye noli nobulamba bubwo. Nyasaye abolanga yetsa okhukalukhasiria ikhabi, yetsa okhukalusia ili ikhabi alakalukhasia, ikhabi iyo ilacherera, eshitere abandu bosi balolanga. Alakhucheresiria ikhabi imberi wa abandu, mukanda kulauka, abandu balauka, barende balachenya. Abamenya ninenyu balauka, balabola, "Mana fulani uno kweli, omwana ing'ombe yiye yitsire ango. Lero uno niwe ukhwere kweli." Yani shichira ikhabi ya abana bo yali yebwa, niwitsa khu Nyasaye, omwana oyo yetsa okhukhwebwa. Omwana oyo ing'ombe ilasenanga owuwo yikhwe. Lero luno olalangakho owashio, nawe witse undolekho abacheni, baletsakho ewanje beyikhwe. Wamenya tsa nolangungwa mutsikhwe tsia abandu, nawe owuwo yikhwe yibulao. Noli nabakhana, noli ninabo Nyasaye akhuweresia, nabutswa ikhabi yabo yakhola shina? Yebwa. Borera Nyasaye, "Ikhabi ya abana banje yakalukhasibwa, ikhabi yobunyoli bwanje yakalukhasibwa, ikhabi yemiandu chianje yakalukhasibwa. Ndatonga tsa omumanani wokhusabasaba, ndatonga tsa omundu wokhukopakopa, ndatonga tsa omundu wokhuya ano nende alia, ndatonga tsa omundu wokhola ano ikasi nende alia. Lero kata remulira tsa abandu khandi shirungwa ta. Yani ikhabi yanje yebwa. Nyasaye lero luno unzitsulirekhwo. Nyasaye lero luno ikhabi yanje." Ne Nyasaye owuliranga, yetsa okhukalukhasiria ikhabi, yetsa okhucheresiria, yetsa okhuheresia inzu yiyo, yetsa okhuheresia liria lirio, yetsa okhuheresia inzu yiyo. Abandu babolanga ikhabi yabwe olwa yebwa, barula kata mumatala, bakhola kata tsikasi tsio munzu, bakhola kata omumaid, yani bachonya, bona nali omusatsa ulia tawe, naba nali ulia omumesi ulia tawe, oshiali omusatsa wo tawe. Omama obolanga omusatsa wo yali ikhabi, Nyasaye akhulonga wikhale mubulamu bulayi, wikhale mulimenya lilayi. Lakini omwana womundu owalambuchiti khu yiwe, shichira omukhasi uno ali nende owashie, babili bonyene munzu. Omundu walambuchiti khu yiwe, omundu walambuchiti khu litala lienyu, omundu walambuchiti khu inzu yenyu, yamala akalukhasia ikhabi yiyo ilia, mbu kata notsia khutekha, norulayo. Baliyo bakhola kata tsiarusi, barulayo. Baliyo kata baibula, lakini balekhayo kata abana. Indekha yaba indinyu, ikhabi yo yakusibwa, ikhabi yo yakalukhasibwa. Ne lwa ikhabi yo yakalukhasibwa, suta khu Nyasaye, akhucheresire ikhabi yiyo, akhucheresire inzu yiyo, akhucheresire liria lilyo, akhucheresire omusatsa wo, akhucheresire abana bobo mwitala, akhucheresire abakhana bobo betse bakhwebwe, akhucheresirekho emirimo mumakhono ko, akhucheresirekho obunyolero. Lero luno okholekho eshindu onyolekhwo, lero luno orungekho amadeni, orule mumadeni, orule mukhusaba, orule mwo, ori Nyasaye akalukhasie ikhabi yo yebwa ilia, lero ibekho indayi, akalusie mucha eshitere, buli omundu nalolanga. Nyasaye alakhukalusira, chira yamala ahesia omukhasi uno omwana wuwe, imberi wa abandu bosi balolanga, bandu bawuka, abandu bachenya, abandu bakhupa tsingalakala, nibabola, "Wuno niye ukhoyere okhuhebwa omwana wuwe." Na Yesu lwa Nyasaye alayetsa oba yakhuheresia, abandu balakhupa tsingalakala, balabola, "Kweli Nyasaye wasayanga ni Nyasaye wobulamu, ni Nyasaye uwananga, ni Nyasaye uwuliranga, ni Nyasaye owamuhanga namachesi keke." Shichira Nyasaye noyira ikesi yo imberi wa Nyasaye, Nyasaye alakhuha omuyiro bulayi. Niyo ne ikesi yo akarikari wa obulamu ndo nende Nyasaye. Ikesi yo mwoyo kukwo akarikari wo nende Nyasaye. Ikesi ya bana babo akarikari wo nende Nyasaye. Ikesi ye inzu yiyo, yira imberi wa Nyasaye. Bola, "Nyasaye, Nyasaye, bana banje bakusibwa, Nyasaye, inzu ya omusakhulu wanje yakusibwa, yakalukhasibwa. Omusakhulu wanje yakalukhasibwa, ndahebwa omusakhulu omumesi, ndahebwa omusakhulu wokhukhupanga, ndahebwa omusakhulu wokhunyeka buli nyanga, ndahebwa omusakhulu wakhamira erwanyi, ndahebwa omusakhulu ochwera mubakhasi, ndahebwa omusakhulu ulamanyire litala ta, shiandisinje ta, ndahebwa omusakhulu shiaikhwakho ta, shianyala okhukhwa ta." Ne Nyasaye alakhuhulira, yetsa okhukalukhasira ikhabi ilia, yetsa okhucherera khuyo nokhwebwe. Kata noli omushiere, subira khu Nyasaye, nabakhukhwe. Kata nomanyire mbu shobula yosi ta, subira Nyasaye, musakhulu alahona, alalekha malwa. Subira khu Nyasaye, inzu yo ilalama. Subira khu Nyasaye, abana babo balakasa. Mulirisi wanje, wosi woli, wosi woyikhale, wosi wochendanga, embolanga ko, likhuwa lia Nyasaye libolire, okhurula mushitabu shia Baruchi, mbu subira Nyasaye. Nyasaye niye utsa okhukabula amakhuwa kano, alakabula shetani namakhuwa ke atsie yale, nawe otonge nende emirembe, nawe otonge nende tsikhabi, nawe otonge nende emiandu, nawe otonge nende esholia, nawe otonge nende miandu mumakhono koko. Subira khu Nyasaye, shuma shikhaya Nyasaye tawe, shuma shikhaya Nyasaye tawe. Nomusubira Nyasaye, nomureba Nyasaye, nobola nende Nyasaye, Nyasaye alakhuchingula, Nyasaye alakhukalusira emiandu chio, alakalusia ebiebwa, alakalusia ebierwa. Ebierwa biafua kabisa, obulamu bubwo bwafua kabisa, ebierwa mana nebikalusibwa ebuwo. Nyasaye abolako, "Bibyo shibialikho bio bifuta, ebio biali ebilamu." Obulamu bubwo shibwali bwo lifwa bwokhulira buli nyanga ta. Ni bulamu bubwo Nyasaye ali arakho amafura, obe nende obulamu. Obukambi bubwo shibwali obukambi obwokhutatsirikhana ta. Nyasaye abola khubakha amafura, lakini naye owundi naye natsia, narula natsia mutsinjeno nabola, "Khano khakhechaka nakhakambi, khano khakhechaka khasayanga, khano khakhechaka bunakharobi, khano lero nakhalolekho tawe." Nyasaye abolanga kata nibeba ikhabi yiyo, eya Nyasaye yali yara imberi wuwo, yetsa okhukalukhasiria. Yetsa okhukalusia, ne owali omusigo kukwo lifwa, alachinga lifwa liomwene, alachinga omwana omufwa omwene, shichira omwana netsikhabi, omwana neikhabi, ne omwana ono naba yerwa, wafinya omwana omwene nafwa, olesheranga wina owundi achinga omusigo kwene kulia? Chinga tsa omusigo kukwo kwomufu otsie nako. Nomwana wuwo owaliwo emirembe nawe, omushiere oweimani, omushiere wasubira, omwami wasubira, mama osayanga buli nyanga. Nyasaye abolanga, "Amasika ko kalatsia eshikhaya ta, alakalusia emiandu chichio, alakalusia litala lilio, alakalusia abana babo, ing'ombe iletsanga owuwo, omusakhulu wuwo alatsia okhuonibwa, alalekha kata amalwa, lero luno nokhwebwe." Amakhuwa koko kalakasa, eshialo shilalabulukhana, eshitere, abandu nibalolanga, balola kweli Nyasaye akhukasinjia, kweli Nyasaye nomulayi, kweli Nyasaye yakhuchingula, kweli Nyasaye aananga namakhono amasiro. Nyasaye kweli aananga, nabole buye, khandi abula aunyala okhubola butawe. Anakane butawe, abula onyala okhubola buye, ni Nyasaye yenyene, noli nobunyali khubulamu bubwo, noli nobunyali khunzu yiyo, noli nobunyali khubana bobo, noli nobunyali khumiandu chichio, noli nobunyali khumukunda kukwo, Nyasaye ali nobunyali. Nyasaye shanyala khufuchirira akhuheresie liloba, olime, ndimo ebindu nibiula akari nibifwa, nibikuwamo luyongo, abasho bafunanga na orulanga amakhono kabiri. Nyasaye abolangako, nomusubire khu Nyasaye. Muwulirisi wanje, lero luno olatsia okhufuna. Lero luno Nyasaye abolanga olanyola. Subira khu Nyasaye, sikama khu Nyasaye. Wore Nyasaye, lero luno ndenyanga, ndenya khutsia okhuraka. Lano khwakhatsia khuchomere muliraka. Bukula liloba mukunda kuko, bora Nyasaye, Nyasaye, ndenyanga okhuraka. Ne ndenya okhuraka Nyasaye. Omundu alakalukhasia mukunda kwanje kunyolengemo luyongo, lero luno ndenyanga kufune. Omwami mwene usinjirire. Ndienza khura imwo yanje asi, obe ne Nyasaye nolole nofunanga. Khandi owatsia okhuwa omukunda kulia nakalukha nakhurebe, rero waulire, lero ofunire. Subira khu Nyasaye. Shiumo shikhaya Nyasaye tawe. Subira khu Nyasaye olaruka ingokho. Subira khu Nyasaye, abandi kata ango okhuruka ingokho nobutinyu. Abandi kata okhwikhala ne ing'ombe nobutinyu, orukanga tsa nitsifwa. Noruka khandi shindu shimwe shiranga ta, onyola tsa tsingokho tsimarire okhufwa tsiene. Subira khu Nyasaye, omundu akalukhasia ikhabi yiyo, mundu akalukhasia amakhuwa koko, owakalukhasia litala lilio, owakalukhasia abana bobo, Nyasaye atsitsanga okhukalusia obulamu bwiyo, atsia okhukalusia omundu omulamu, atsia okhukalusia omwana omulamu, tsikhabi tsinamu, yatsia okhukalukhasia abakhana abalamu, balaba mumakhono koko emirimo emilamu, Nyasaye alatsia okhubusia. Bindu biosi pe ebioparanga shibinyalikhana ta, khu Nyasaye ketsa okhunyalikha, khu Nyasaye kanyalikha. Kho ikhabi yo mama, ikhabi yo papa, niba niyakalukhasibwa omuwulirisi wanje, mundolo mushiro, omanye omukhasi uno yabukha mundolo mushiro. Yaani mbu omundu omulosi akhola amakhuwa kekena mushiro nokonere, akalukhasinjia ikhabi yiyo mushiro nokonere, abushire shiro okonere, atsie yebere ikhabi yiyo, abukule yiye imbi ilia akhurerere. Kho omundu omulosi akholanga amakhuwa kake eshiro. Omundu omurimbi akhurimbanga eshiro. Omundu okhwiba ikhabi yiyo akhwiba eshiro nokonere. Lero luno kobula shia asubuhi, otsie omuruchi, otsie khu Nyasaye, otsie khu Yesu, obolere, "Yesu, esie lembe ningonere, fulani yakholere ari, esie lembe ningonere, kabere kari, kabere kari, esie lembe ningonere, bana banje babere bari, khwatsire khuyelesia bana banje nibalachirwa interview mukoloba, lakini akhola asubuhi, interview ibulayo tawe." Baborungwa abandu betsule, yaani interview shibulayo tawe. Bolera Nyasaye. Bolera Nyasaye, "Nyasaye, bana banje bali bandikwa emirimo, benyere okhwombokha, batsukha amachina, batsukha amabati, barera ebindu, lakini lwa benyere okhwombokha ko, ikasi yiwere." Bolera Nyasaye. Shichira mbu ikhabi yiyo ya abana bano ibirwe mushiro. Kho ni lazima obolere Nyasaye. Obolere Nyasaye, "Lebali benya okhwombokha, ekasi yiwere, mirimo chibarire chiuwa, Nyasaye ekhole endiena? Noyanza Nyasaye, yanza uchirire omwana wanje yomboshe." Ne Nyasaye alakhuwulirisia, ne Nyasaye alakhuchingula, ne Nyasaye alachira amachina katsushirwe kalombokhwa tawe, kameremo obulimo. Shikhwenya amachina ka omwana atsushire kamenyemo obulimo ta. Shikhwenya emisala chia omwana aremere chiumere okusire tsikhwi ta. Khwenyanga omwana anyole inzu, omwana anyole litala, omwana ateshe, omwana ateshibwe. Niyo obulamu bwa Nyasaye akhuramo, obulamu bulayi ta, obulamu bwokhulira ta, obulamu bwokhwitsulira ta, obulamu bwa madeni ta, obulamu bweminyakhano. Nyasaye abolanga mbu, "Bukha Nyasaye asubuhi, itsulila yula. Tsia omuruchi." Bora Nyasaye, "Ndabere mulayi ninzia okhulukha, lenzire okhuyalisia, omubiri kwanje kuberetsa omulamu. Shimberekho omundu usaliru ta." Lakini lwa ndakhabukha mutsuli, ninyola khandi lano endwala zaidi. Ninyola khandi Nyasaye, obulwale bumina natsa khushitanda ndalabukha ta. Bolera Nyasaye, obulwale busukumwe eshiro esho. Eshiro shienya lokonere neshiro omusuku nasukuma obulwale. Amachini kenjire muiwe. Obulwale bwinjire muiwe. Inda itsuna. Eshirifu shikhayire. Amakumba kakhayire. Murwe chikhomaka. Obulamu bwo bukusibwe eshiro. Bolera Nyasaye. Bolera Nyasaye, obulamu bwanje bumare okhukusibwa eshiro. Bukalukhasibwe. Bulamu bukalukhasibwe, sishimbere omulwale ta. Embere omundu omulamu. Nendiyenya Nyasaye noyanza nochira, ungalusire obulamu. Ungalusirie obulamu khumbiri kwanje. Nyasaye alakhubusia khushitanda. Nyasaye alakhubusia abundu owakona yao. Obutsuni bwamenyakho ibo. Kata omundu niyakusia obulamu bubwo, mbu onyakhanenje buli nyanga. Omundu naba niyeba obulamu bubwo, nakhukalusiria obulamu bweminyakhano, oulirenje khushitanda, wanyakhana, wasirikhwa, watsia wanywa emisala, bandi batsia kata khutsikienyeji banywa, watsia musibitali, lero walekha obolanga, "Esie eninda inyanga yanje." Bolera Nyasaye, imokho inyanga yolindanga ta. Hallelujah, nikhubolera Nyasaye mbu, obulamu bwanje Nyasaye, bukusibwe eshiro, bukalukhasibwe eshiro, bwakalukhasibwa eshiro. Olwa ndali ningonere, obulamu bwanje bwakalukhanibwa, mana kachira emenyere mubulwale, emenyere mubuteshere, emenyere mulumbe, emenyere khubutinyu. Nyasaye niyenyene nunyala okhuonia. Mwami Yesu yetsombwe. Nyasaye yenyene nunyala okhuonia, bola amen. Shichira Nyasaye, nomusubira Nyasaye, khushitanda olabukhamo, endola abandu nibabukha. Shitanda sholikho ikho Nyasaye abolanga alakhubusia. Khushitanda sholikho Nyasaye abolangako alakhuonia. Tsietsa khu Yesu Kristo. Nomusubira Yesu awoninjia. Nomusubira Yesu abusinjia. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu wa Nazareti niwakhusayanga khuo. Yesu mwana wa Nyasaye. Subira khu Nyasaye. Subira khu Yesu Kristo. Nobola Nyasaye, omubiri kwanje ndachonyere nokhulwala. Kwatsunulwa, ndachonyere. Ndalumulwa ndachonyere. Nyasaye noyanza nouchirira. Yanza umbolole, yanza urusie mubulwale buno, shichira abandu balisukumira obulwale bwengorwe. Ndasukumirwa obutakha bwengorwe. Ndasukumirwa obumanani bwengorwe. Ndasukumirwa amadeni kengorwe. Ndasukumirwa okhusaba khwengorwe. Ndasukumirwa ebindu bino biasukumwa eshiro. Nyasaye, lwa ndali ningonere, bebe ebindu bianje, bebe emiandu chianje, bebe abana banje, bebe ikasi yanje, bebe emikunda chianje, bebe tsing'ombe, bebe emiandu, bebe obulamu bwanje, kachira emenyanga ninzunwa eshiro neshitere Nyasaye, ne Nyasaye yetsa okhura lisala lilio, Nyasaye yetsa okhuchingula. Nyasaye yetsa okhuonia. Nyasaye alakhweresia omulembe. Nyasaye nomusuba alakhweresia omulembe. Alakhweresia omulembe, abandu nibalolanga. Abandu balamanya kweli Nyasaye ne Nyasaye wetsikhabi. Kweli Nyasaye anyala okhuonia. Subira khu Nyasaye, muwulirisi wanje, subira khu Nyasaye. Outsununga omubiri, outsununga inyama yomubiri, subira khu Nyasaye. Khushitanda olali, subira Nyasaye, obore Nyasaye, obulamu bwanje bwakalukhasibwa lwa ndali ningonere. Ne khurula inyanga ndienya okhukalukha hano khushitanda khuno ta. Ndenya okhusinjira mana enzie. Ne Nyasaye alakhubusia. Bora Nyasaye, ndenya abana banje batsia, lero nibanyolekho emirimo. Nyasaye alakhubusia. Mundu yekhala tsa ambi chiti khuywe. Owali ambi chiti khuywe niweba ikhabi iyo. Owali ambi chiti khuywe niwakoyasia litala lio. Owambi chiti khuywe shiarula erwanyi ta, shitabu shibolere mbuko, khwamenya nabo munzu bandu anga babiri. Oundi shialikho tawe. Kho shialikho omundu urula erwanyi, owitsa yaba omusuku wuwo, owitsa yachira obulamu bubwo bwangayike tawe. Nomundu ouli ahembi chiti nawe. Nomundu uli wamenya ambi chiti nawe, owamanya obulamu bubwo, owamanya abana bobo. Wamanya lero mukamba mwana fulani, bakhabonyera mwana yakhubola enzie, omwana atsitsanga mukamba interview. Na arulayo nabola, "Interview yotsireyo, khandi shinonyolekho eshindu ta. Tsia tsori khandi ochere orio." Mani ikhabi yakhebwa neyo shomanyire ta. Mwana atsitsanga okhukhola interview ne shalangwa ta, abandi balangwa ne shalangwa ta. Ma yakhola tsa tsi interview tsinyinji ma yachachwerayo. Bolera Nyasaye lero luno ko, mwana wanje owamberesia, mwana wanje wemirembe, omwana wanje weikhabi, omwana wanje womutoka, omwana wanje weinzu ilichina, omwana wanje wokhutiya, omwana wanje omukani, omwana wanje, pana omwana omulefi tawe. Nyasaye shakhweresiakho mwana wokhunywa amalwa ta. Nyasaye shakhweresiakho mwana weinzaka ta. Nyasaye shakhweresia omwana wokhusolana natira olupanga atirira kata yomwibuli, "Nditsa okhurema papa, nolambera omukunda, nolambera ondiombokha, nolambera awo sehemu yanje, nolambera eyo omukofu yo nditsa okhurema." Nyasaye shakhweresiakho papa omwana wokhutira olupanga tawe. Nyasaye shakhweresiakho omwana owokhunyeka tawe. Nyasaye shakhweresiakho omwana wokhukhwichiera nachingire tsingume tawe. Nyasaye akhweresia omwana wokhuhesia oluyali. Nyasaye akhweresia omwana wokhumanyirisia uno nomwibuli. Nebutswa eshikholekhanga shichira omwana wo akalukhane neikhabi yomwana wo eyebwa nobulawo. Eyebwa nokorwe. Eyebwa mushiro. Bolera Nyasaye. Kalukha imberi wa Nyasaye. Bolera Nyasaye shiwenyere sio omwana anyakhane ta. Nyasaye noyanza, inyekho omwana munzu. Inyekho omwana munzu, achendekho erwanyi nabashie. Atsiekho muofisi abukulwe. Atsiekho akhole ebindu bilayi shinga lwa abandu bandi bakholanga. Kho Nyasaye, nomusubire Nyasaye, noyesikama imberi wa Nyasaye, nobolera Nyasaye amakhuwa koko, shinga lwa mama uno, omukhasi uno yabola nende obutsune, nende itswoni, nende obusubire, paka nikalolekha kweli toto. Omwana uno, omwana uno nowuwe. Ndenya obolere Nyasaye. Obolere Nyasaye, mbu Nyasaye noyanza nouchirira, Nyasaye alakhuchingula. Engolole muwulirisi wanje, endola abandu nibekulirwa tsinjira. Endola nobuwa khushitanda shiolikho, nomusubire Nyasaye. Endola abana bachereranga okhwombokha, nomusubire Nyasaye. Endolanga abana babo bakhwebwa, nosubire Nyasaye. Endola litala likasa, ndola abandu babololungwa, obololungwa isaa ino. Subira khu Nyasaye akhubololanga. Nyasaye akhubololanga mumasaka bulano, Nyasaye akhubolola. Ndenya okhusaya ninawe. Ne ninzia okhusaya ninawe, eshiosi shiosi shiwenyanga esho, liosi eliewayire mubulamu bubwo, subira khu Nyasaye. Ndienya khusaya Nyasaye, Nyasaye okholanga kamangalimwa, Nyasaye okholanga kako kokhuchenya, Nyasaye obololanga abandu nibabuywa, lero luno yenya akhubolole. Nyasaye okalusie ikhabi, okalusie omukhasi ulia omwana we, ndienya akhukalusire ikhabi iyo. Subira khu Nyasaye, Nyasaye akalusire ikhabi, Nyasaye akhuchingule, Nyasaye akhuhesie obulamu, Nyasaye akhuhesie ikhabi, Nyasaye acheresie litala lio, acheresie obulamu bubwo. Nomusubire Nyasaye, Nyasaye alakhuchingula. Ndenya khusaye nawe, nemanya nikhusaya Nyasaye, Nyasaye alakhuchingula, Nyasaye alakhola obulayi. Lero luno, likhuwa lino libe likhutire khumwoyo kukwo. Ne nilikhutiritsa khumwoyo kukwo, Nyasaye natira khumwoyo kukwo na nosubira khu Nyasaye, toto Nyasaye atsa khukhola kokhuchenya. Khusaye. Nyasaye wefwe, Nyasaye wemirembe, Nyasaye wobulamu, Papa, omulirisi uno ndakhamuyira imberi wuwo. Noyanza nochira Nyasaye wanje, Papa, abanji obulamu bwabo bwebwa, abanji obulamu bwabo bwakalukhasibwa, abanji ikhabi yabo yakalukhasibwa, lero luno Nyasaye acheresia ikhabi yabwe. Imberi wuwo Nyasaye acheresia ikhabi yabwe. Olwetsire imberi wuwo nasubire Nyasaye, kasia abana babwe, kasia emiandu chiabwe, kasia amatala kabwe, kasia abasiani yaba, kasia abakhana yaba. Mwami obachingule obalamire tsikhabi, obahesie obulamu nende intsoni, nobanyalire shinga lwa oli Nyasaye wabwe. Papa, khulakhwitsomia chobere Nyasaye. Liumo linyala khukhaya Nyasaye tawe, nikhusubira khuyo Nyasaye. Papa, olakhukhola chobere mwana, shichira oli Nyasaye wa katoto. Orio muno Mwami khulisala ili, orio muno khulikambo ili, orio muno khumulirisi uyo, orio muno Nyasaye khumiandu chichie. Papa, olamucheresiria, shichira oli Yehova. Orio muno Nyasaye wanje, akalanyalikha khumwana womundu, khuyo Nyasaye kanyalikhanga, mana mu Yesu Kristo, mwana wa Nyasaye. Bola, "Amen, amen, amen, amen." Ario muno, Nyasaye alakhuchingula, Nyasaye akhuheresie obulamu. Ne nilikhuwa lino nilikhutira khumwoyo kukwo, khupa inamba ya isimu 0722 792004. Khubole ninawe, Nyasaye akhuchingule, akhuhesie ikhabi, akhuhesiekho emiandu. Likhuwa lino likhutirire khumwoyo kukwo, wenya okhumanyisia toto, nemanye ndi ena ulire, nemanye ndi Nyasaye akhuchingule, Nyasaye akhubolole, khupa inamba ino 0722 792004. Nyasaye alakhuhesia emirembe, Nyasaye alakhuhesia tsikhabi. Niwenya Nyasaye akhuchingule, chenda nde Nyasaye. Niwenya Nyasaye akhuhe tsikhabi, bola nde Nyasaye. Niwenya Nyasaye akhuhesie esholia, bola nde Nyasaye. Khupa inamba ino 0722 792004. Nyasaye wetsikhabi abalamire tsikhabi. Murio muno.